จากตี้เป๋นคนขี้จุขี้ลักขี้แอ๋ว ป้อแม่ส่งไปเฮียนก็บ่เฮียน หายแล้ว องค์เจ้าเยซูฮักษาแล้วก็เป๋นแฮมคนนึ่ง สวัสดีป้อแม่พี่น้อง โตข้อยก็จื้อน้องเนาะ หลายคนก็ฮ้องว่าอาจ๋ารย์น้อง หลายคนก็ฮ้องว่าน้องเนาะ ก็เป๋นสังแหละ ฮ้องสังก็ได้หมดแหละ โตข้อยก็เป๋นคนนึ่งตี้เกิดในครอบครัวของคนตี้เจอองค์เจ้าเยซู แต่ว่าก็เป๋นละอ่อนตี้ฮ้ายเนาะ ก็บ่ได้เป๋นคนดี แล้วก็ต๋อนอายุ 15 ปี๋เนี่ย โตข้อยก็เฮียนบ่จบ เมืองไทยนี่เปิ้นว่า ม. 3 เนาะ ถ้าเป๋นเมืองม่านนี่ก็เกรดเก้าเนาะ เป๋นชั้นเก้า โตข้อยก็เจ็บต๊อง เจ็บต๊องแล้วก็ถ่ายบ่ออก ไปส้มก็ถ่ายบ่ออก หมอก็เอาไปปาด ไปเข้าห้องปาด แล้วก็บอกว่าเป๋นลำไส้อุดตัน มันถ่ายบ่ออก ก่อนตี้ จะเข้าห้องปาด โตข้อยนี่เจ็บขนาด แล้วพอเจ็บแล้วก็อธิษฐานไหว้วอนกับองค์พระเจ้าว่า โอ้ ขอองค์เจ้าเยซูจ้วยโตข้อยกำ ถ้าจ้วยแล้ว ถ้าโตข้อยหายแล้ว โตข้อยฮับใจ๊องค์เจ้าเยซู จะเป๋นทาส จะเป๋นคนใจ๊ขององค์เจ้าเยซู แล้วเข้าห้องปาดมา โตข้อยออกมาก็ โอ้ บ่ต๋ายสักกำ ขอบคุณองค์เจ้าเยซู ต๋อนอายุ 15 โตข้อยได้ฮักษาตี้ต๊อง แล้วออกมาเฮียนหนังสือ โตข้อยก็ตั้งใจ๊เฮียน ก็เป๋นคนใหม่ จากตี้เป๋นคนขี้จุขี้ลักขี้แอ๋ว ป้อแม่ส่งไปเฮียนก็บ่เฮียน หนีไปแอ๋ว หนีไปกับเจ้าหมู่เจ้าฝูง ก็พออยู่ ม.4 หายแล้ว องค์เจ้าเยซูฮักษาแล้วก็เป๋นแฮมคนนึ่ง ก็ก๋ายเป๋นคนตี้ตั้งใจ๊เฮียน ตั้งใจ๊เจื้อฟังอี่ป้ออี่แม่ แล้วก็อ่านปรับธรรมขององค์พระเจ้านักขึ้นแหม วันนี้ก็ยังมี ชีวิตเป๋นอยู่ ก็ขอบคุณองค์เจ้าเยซู ก๋านอัศจรรย์ ก๋านตี้องค์เจ้าเยซูทำในชีวิตของโตข้อยนั้น หื้อเป๋นพยานแล้วก็บอกว่าองค์เจ้าเยซูนี่มีแต๊ๆ บ่ใจ้เฮากึ๊ดคนเดียว แต่องค์เจ้าเยซูเป๋นองค์เจ้าตี้มีชีวิตอยู่ เป๋นองค์เจ้าตี้จ้วยเฮาได้แต๊ ๆ ในชีวิตนี้ก็เฮาก็บ่ได้กึ๊ดบ่สังแล้ว เมื่อเฮามีองค์เจ้าเยซูแล้วก็มั่นใจ๋ว่า เมื่อต๋ายไปแล้ว องค์เจ้าเยซูก็ฮับไปอยู่ตี้สวรรค์ เพราะในปรับธรรมก็ได้บอกว่าองค์เจ้าเยซูเป๋นตางเดียวตี้ปาเฮาเนี่ยไปสวรรค์เมื่อเฮาหลับต๋าลาจากโลกนี้ไปแล้ว ก็เป๋นความหวังแล้วก็เป๋นความมั่นใจ๋ และเป๋นความเจื้อ และเมื่ออยู่ในโลกนี้ บ่ว่าจะปะบ่สัง เฮาก็ม่วนได้ เฮามีความสุขได้ เพราะเฮาฮู้ว่าบั้นปลายชีวิตของเฮา สุดท้ายในชีวิตของเฮา อิไปอยู่กับองค์เจ้าเยซูในสวรรค์ ถ้าป้อแม่ปี้น้องเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาบ่สัง ก็อธิษฐานไหว้วอน ตู่ต้อง เนาะ บ่ว่าเฮาจะไหว้จังซี้ก็ต่อองค์เจ้าเยซู องค์เจ้าเยซูจ้วยได้แน่นอน ก็ขอองค์เจ้าเยซูตี้ปันป้อนป้อแม่ปี้น้อง พี่อาวน้าอาว ป้อหลงแม่หลง ป้อหมอนแม่หมอนตี้ได้หันคลิปนี้ หื้อมีสุขภาพตี้ดี มีร่างกายตี้แข็งแรง ขอองค์พระเจ้าปันป้อน สบายดี